Kommunalbestyrelsimut qinersisoqartillugu qinersisartorpassuit qinersinissartik soqutigineq ajorpaat. Qinersinerummi kingulliup takutippaa qinersisinnaasut quliugaangata sisamat qinersiartunngitsoortartut. Qinersissamaarpit? Tassa nalunartua. Ataasinngornermi Qanorooq allanik aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Kommunalbestyrelsimut qinersisoqartillugu qinersisartorpassuit qinersineq ajorput. Kommunimut 2013-imi qinersinermi qinersisinnaasuni 58,3 procentit qinersipput. Tassa qinersisinnaasut quliugaangata sisamat kommunimut 2013-imi qinersinngillat. Kommunimut 2008-mi qinersinermi qinersisut amerlanerulaarput, tassa 61,9 procentit qinersimmata. Qinersisarneq soqutiginarnerulissappat politikerit ulluinnarni saqqummilaarnerusariaqartut Sisimiuni qinersisartunik isumasiuinitsinni ilaatigut oqaatigineqarpoq. Kommunimut qinersisarneq soqutiginarsarniarlugu qanoq iliortoqarsinnaanersoq Sisimiuni qinersisartut aperineqaramik imaagipput. Soorunami qinersisoqassanngikkaluaraangalluunniit politikkimi soqutigisaqartut saqqummilaarnerusariaqarput. Imaanngitsoq aatsaat qinersisoqalerpat. Qineqqusaarneq soqutiginarsarniarlugu qanoq iliortoqarsinnaasorigaluarpiuk? Ikiorsaarneqartussat amerlanerusut ikiorsaarneqarsinnaasuugunik soorlu atornerlugaasut imaluunniit atugakilliortunut qineqqusaarutaasinnaasuugunik tamakkua iluaqutaasinnaassagaluarput. Kommunimut qinersissamaarpit? Soorunami qinersinngitsoorneq ajorpunga. Tamatigoorluinnaq qinersisoqaleraangat assigiinngitsunik. Kommunimullu, landstingimullu, Folketingimullu. Qinersissamaarpit? Tassa nalunartua. Nalunar-. Sooruna? Qanoq iluamik malinnaaffiginnginnakkit ulluni kingullerni qineqqusaartussat. Qinersisartut arfinillit immiuppagut, qinersisinnaasut marluk qinersiumanngitsut immiukkumaneqanngillat. Aappaata qineqqusaarutit piviusunngortinneqartannginneri qinersiniannginnerminut tunngavigai, aappaatalu qineqqusaarneq soqutiginagu oqarpoq. Qinersissamaarpit? Soorunami qinersissaanga. Tassa qinersissuunga. Nalinginnaasumik qinersisarnittut. Sisimiuni kulturikkut illorsuarmi Taseralimmi aprilip sisamaani qinersisoqassaaq. Qinersisartummita sooq qinersinissaq pingaartippaat? Akisussaaqataasariaqaratta inuiaqatigiit tamatta nunatsinni. Pingaaruteqartorujussuuvoq qinerseqataanissaq oqartussaaqataagatta. Tassa taanna akisussaaqataanermi misigisimanissaq pingaartorujussuuvoq. Immaqa soorlu qinersineq ajortut taasinngikkaluaraanniluunniit nakkartitsineq aamma isumaqartorujunngimmat. Akisussaaffimmi akisussaaqataaneruvoq. Soorunami qinerseqataagutta akisussaaqataassaagut aatsaat, qinerseqataanngikkutta akisussaaqataassanngilagut. Taamaattumik qinersisinnaasut, pisinnaasut tamarmik qinersiartornissaat assut kissaatiginarpoq, tassa tamatta oqaaseqaqataagatta. Maannakkut KANUKOKA-p siulittaasua Simon Simonsen Skype-ikkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Simon, kommunimut 2013-imi qinersisoqarmat qinersisinnaasut quliugaangata sisamat qinersiartorneq ajorput. Tamanna naammaginarpa? Naamik, naammaginanngilaq. Tassami uagut qinigaasugut kissaatiginerpaagaluarparput qinersisartut amerlanerpaat periarfissinneqarneq atorlugu uanilu qinersisartut taakkartugaat aatsaannaq ilanngutassiami takusarput. Assigalugu akisussaaqataallutik aammalu pisussaaffimminnik innuttaanerminnillu takutitsinissaminnik pitsaasumik tassani pisariaqaavikkaluarpoq amerlanerpaat qinerseqataanissaat. Taamaalilluni aamma inuttut oqartussaaqataaneq misigisimanarnerusoq aamma soorunami misigineqassammat. Kommunimut qinersinermi amerlanerusut qinersisalerniarlugit qineqqusaartut partiillu qanoq iliortariaqarpat? Isumaqarpunga maannakkut sinerissami takussaasoq ajunngivissoq tassalu qinersisoqarnissaata tungaanut partiit arlariit soorlu maani Qaqortumi illoqarfimmi aamma takuneqarsinnaasoq illunik attartorlutik, allaffikunik allanillu attartorlutik innuttaasunik isertitsisarlutik, qineqqusaarutiminnik saqqummiillutik aammalu oqariartuutiminnik anngiakkaminnik saqqummiillutik oqaloqateqallattaarput. Tamakkuupput isumaga malillugu aamma peqataasinnaasut innuttaasunik qinersinissap tungaanut immaqa qinersiartornissamut kajumissaatissatut. Ilissimi KANUKOKA-mi qanoq iliorniarpisi? Tassa soorunami kommunit kaammattorusunnarput, uanga aamma oqaatigineqartut qinersisartut ilaanni aatsaavini saqqummiussisimi. Tassa ulluinnarni qinigaasugut aalajangigassat pingaartumik pisoqassatillugu akilikinnerusumik immaqa innuttaasunik ataatsimiititsisarnerit oqallitsitsisarnerillu illoqarfikkaanni ingerlanneqartittarlugit taavalu immaqa innuttaasut sinerissami illoqarfinni najuuttut tamarmik misigisimanerulissagaluarput akisussaaqataallutik oqalliseqataanermikkut aammalu siunnersuutit saqqummiunneqartunut immaqa oqartussaanerminnik misigisaqarnerullutik aalajangersaanermik peqataasutut misigisimatillugit. Taamaalilluni immaqa qinersisarnermi aamma peqataanissamut innuttaasut amerlanerusut kajumissaarneqarsinnaagaluarput. KANUKOKA-mi siulittaasoq qutsavigivarput. Sammisamiiginnassaagut, kommunini suliassat inuusuttunuunerusoq inornarpalussinnaaneri qinersinerit taama ikitsigisarnerannut peqqutaaqataasinnaasoq immikkut ilisimasalik naliliivoq. Kommuneqarfik Sermersuumili borgmesterip aamma naalakkersuisuusimasup maanna Sermersuumi qineqqusaartup qinersisarnissaq pingaaruteqartippaat. Tassami kommuni tassaammat sulianik piviusunngortitsisartoq. Maani kommunalbestyrelsip ataatsimiittarfiani aalajangiiffigisassat pingaaruteqartut ataatsimiissutigisarpaat. Qinersisartulli soqutiginninnerat annertugisassaanngilaq. Kommunimut politikkeq pikkunaappallaarsimava? Nalulluinnarpara, suliagut pingaaruteqartorujorujussuupput. Meeraaqqaninngaanniit utoqqarsuarnut susassaqarpugut aamma aningaasaliiffigisartakkagut inunnut tamanut attuisuugamik. Kommunalbestyrelsimut isissagaanni qinerneqarsimasariaqarpoq. Taamaattumillu inuit qinersiartornissaat pingaartinneqarluni. Soorlu eqqissiallannartarami nalunagu, okay, qinersinikkut tunuliaqutserpaannga nunaqqatima, ila tamatta nitteniulluta tunuliaqutaqarluta maaniippugut, taamaattumik demokratiip isumavia, ila toqqammavigalugu sulinerput ingerlattarparput. Kommunimut qinersissatilluta soqutiginninnikinnerusarnerput qineqqusaartut ilaata soqutiginarteqaa. Isumaqarpunga soqutiginartorujussuusoq. Pissutigalugu kommunimi, soorlu Inatsisartut aalajangigaat, kommunimi piviusunngortitsitassat amerlasoorujussuuvoq. Martha Lund Olsenip qamunga kommunalbestyrelsimut isernissani sukataarutigaa. Kommunimimi suliniutissat piviusunngortitassallu arlaqaqaat. Soorlu meeqqanut tunngassuteqartut, utoqqarnut, innarluuteqartunut, sanaartornikkut aaqqissugassat assigiinngitsullu piviusunngortinnissaat kommunalbestyrelsi akisussaaffigivaat. Jens Wendel Hansen Ilisimatusarfimmi adjunktiuvoq. Taannalu isumaqarpoq ilaatigut kommunimi suliaasartut soorlu atuarfinnut utoqqarnullu tunngasut inuusuttunut inornarpalussinnaammata. Og der kan det godt for Suliffeqarfiit susassaqarfiillu qanoq aaqqissuussaanerat pillugu inuusuttunut inornarpalussinnaavoq, pissutigalugu nammineq taakkununnga attuumassuteqannginnamik, taamaattumik sukumiisumik paasisaqarfigissallugit ajornarsinnaalluni. Kommuneqarfik Sermersoorli appimik pilersitsisimavoq pissutigalugu toqqaannartumik susassaqarfinni assigiinngitsuni aperisarniassagatsigit ilissi uunga qanoq isumaqarpisi. Taamaattumik malinnaaniarsarivugut inuusuttut attaveqatigeriaasiinut. Qineqqusaartullu ilaata ullutsinnut malinnaanerusinnaaneq aqqutissaasinnaasoraa. Ilissi nammineq uani kommunimut qinersinermut soqutiginarnerulissagussi qanoq iliorsinnaavisi? Ja, immaqa muterniunerulluta Facebooki filmiliulaarluta assigiinngitsunillu soqutiginartunut immaqa taamatut kajumissaarinerput annertunerusinnaagaluarpoq. Kommuninut naalakkersuisoq Múte B. Egede tamassa. Kommuninut qinersisarneq kajuminnarnerulissappat qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa siullermik inuiaqatigiinni oqallittariaqarpugut, tamatta oqartussaaqataanerat nukittooq, tamatta soqutigisassaraarput, tamatta akisussaaqataanermik tunniussinissaq inuiaqatigiinni nukittuunik kivitseqataanissaq qinersinitsigut angusinnaasaratsigu. Kisianni oqallinnissaq pisariaqartutut isikkoqarpoq, qinersarneri kingumut misissuataaraanni qinersisartut 40 procentiisa missaat qinersinngitsoortarneri oqallinnerunissamik, aammalu immaqa politikkimi ingerlaatimik, aammalu qineqqusaartarnermi ingerlaatimik, arlaatigut nutarterisinnaanermik, soorlu kingulliit ukua ilanngutassiamut oqaatigisaat, immaqa nutarteralita tulluusarluta immaqa aamma inuusuttunut ilaatigut aaqqissuussariaqarpugut. Tassami misissuisimanerit ilaasa takutippaat inuusuttut 15-ininngaanniit 24-nik ukiullit politikkimut soqutigisaat killeqartuusoq. Taava qanoq tulluusarneqassava? Tassa inuusuttunut immaqa tulluartumik aaqqissuussinnaavugut, kisianni tamakkiisumik qinersisartut kikkunnukua aamma qinersinngitsoortartut, taanna aamma paasissallugu soqutiginartuuvoq, taamaalilluta aamma aaqqissuussinikkut aammalu oqallinnitsigut arlaatigut pitsaanerusumik aqqutissiuisinnaaniassaat qinersisartullu amerlanerpaat qinersiartortarsinnaanissaat angusinnaaniassagatsigu. Innuttaasut amerlasuut tamatta oqartussaaqataaneranut peqataarusunnginnerat politikkikkut iliuuseqarfigineqartariaqarpa? Tassami soorunami soqutigisariaqarparput innuttaasunik amerlanerpaat nunatsinni qinersinermikkut akisussaaqataallutik politikkikkut siunnerfinnik aalajangeeqataanissaat. Taamaalilluta aamma nuna namminiilivikkiartortoq nukittuumik toqqammaveqarluni politikkikkut siammasissumik ingerlatsiviusariaqarmat. Kommuninut qinersisut ukioq manna amerlanerunissaat anguniarlugu naalakkersuisoqarfissinni arlaatigut iliuuseqarniarpisi? Tassa massakkut kommunimut qinersinissaq aajunaarusunngorpoq. Kisianni qinersisarnissanut immaqa tullinnguuttunut naalakkersuisoqarfimmiinnaanngilaq, kisianni inuiaqatigiit tamattaalluta politikkikkut sulisut utaqqiinnarnagit tamattaalluta aalajangertariaqarpugut, eqqarsaatigalugulu oqallisigalugu pisariaqarpugut, qanoruna ililluta tamatta oqartussaanerit nukittunerpaat maani nunami ingerlassinnaagipput. Tassami illit uangalu qinersiartunngikkutta inuit allat marluk nunatsinni aalajangeeqataanissaq qinissavaat, uagullu aalajangeeqataanata akisussaaqataanata. Taamaammat arlaatigut alloriarnissamik suliaqartariaqarpugut, oqallittariaqarpugut aallaqqaataani, aammalu soqutiginarsartariaqarparput nunatsinni akisussaaqataanissaq. Kommuninut naalakkersuisoq Múte B. Egede, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanarlu. Qeqqani politiit ikiortissarsiorput. Sisimiuni angutit marluk qernertumik kiinappalisarlutik savilersorlutillu angut taxartartoq ullaaq ujajaaffigaat. Tamanna Qeqqani Blok 11-p eqqaani biilit uninngasarfianni pivoq. Angutip aappaa taxartitsisup aningaasivia tigujumallugu savimmik kapissallugu siorasaarivoq. Taxartitsisullu aningaasivini 4000 koruunit missaannik imalik tunniuttariaqarsimavaa. Angutip aappaa 104 centimeterit missaannik takissuseqarpoq tuattuullunilu. Taartunik atisaqarpoq qernertumillu kiinnamigut assiaquteqarluni qorsunnillu aaqqateqarluni. Angutip aappaa 170 centimeterit missaannik takissuseqarpoq nalinginnaasumik isikkoqarluni. Taartunik atisaqarpoq kiinnamigullu aamma qernertumik assiaquteqarluni. Angutit taakku marluk Qeqqani Tuapannguit tungaanut qimaasimapput. Inuit takunnissimasinnaasut ilisimannittulluunniit politiinut saaffiginneqquneqarput uunga normumut 70 13 22. Tassa 70 13 22. Nuummi arfininngormat qaartitsisoqarmat aqqut matuneqarpoq. Naluttarfiup ikuallaaviullu aqqutaata akunneranni qaqqajunnami sakkortuumik qaartitsisoqarmat Qinngutsinni aqqut matugallarneqarpoq. Aqqusineq ujararujussuarniit asserneqarpoq. Qaartitsisoqarnissaanullu assersuinissamut politiit ilisimatinneqarsimasut politiit KNR-imut ilisimatitsipput. Imigassaq ikiaroornartorlu pillugu siunnersuisoqatigiit nutaamik siulittaasoqalerpoq. Else Poulsen tarnip pissusaanik ilisimatuutut ilinniarsimasoq siulittaasunngortussanngorpoq. Nutaarsiassat naatsut nunatsinneersut takoreeratsigit nunani allaniit nutaarsiassanut saaginnariarta. USA-p ilaani Ohiomi Cincinnatimi imerniartarfimmi unnuaq aallaasersortoqarmat inuk ataaseq toquvoq inuillu 16-it ikilerneqarlutik. Taakku ilaat peruluttut politiit ittuata tulliata Paul Newt Gatesip nalunaarutigaa. Imerniartarfimmi pisimasut quarsaarnaqaat inuppassuit eqqorneqarsimapput, misissuinerpullu aatsaat aallartippoq. Newt Gates TV-qarfimmut taama oqarpoq. Hongkongi arnamik siullermeerluni siuttoqartussanngorpoq. 59-inik ukiulik Carrie Lam juulip aallaqqaataaniit Kinap ilaani namminersorluni aqunneqartumi Hongkongimi aqutsisuulissagami. Carrie Lam qinersinermut komitiip 1200-nik ilaasortaqartup amerlanerussuteqarluarlutik, tassa 777-iullutik qineramikku. Hongkongi Kinap ilaaniippoq, immikkullu aqunneqarluni eqqartuussiveqarlunilu. Taamaalilluni aamma Hongkongermiut Kinami innuttaasunut sanilliullugu killiligaannatik oqaaseqarsinnaanerupput. Nunatsinni Avannaata Qimussersuanut qilanaartugut Ruslandimi allarluinnarmik aamma ukiukkut timersuummik sapaatip akunnerata naanerani unammersuarput. Tassa tatsip sikuani tissiataarlutik sukkaniukkamik. Baikalip tasersua 2 kilometerit missaannik isorartussuseqartoq ingerlaareerlugu USA-mi Chicagomeersoq ajugaavoq. The wind was always moving and shifting on us, and you had to be very aware of. Anoraanikerarpoq ingerlaarnitsinnullu sunniilluni, qaangertinnaveersaarniaraanni eqqumaffigisassat arlaqarput. Anorilu allamut saqikkaangat iluatsitsinerlioruillu allarluinnarmut sangusinnaavutit. Taamaattumik aqqutaa pikkunartorujussuuvoq. Baikalip tasersuani sikumi tissiataarluni sukkaniunneq ukiut tamaasa aaqqissuunneqartarpoq. Ukioq mannalu nunat arfineq-marluk peqataatitaqarput. Una Sisimiut qaqqarasa ilaat qiviaannarlugu soorlu tassani naluttarfeqarnissaa takorlooruminaassinnaagunarpoq. Qaqqalli iluani naluttarfeqalissaaq innuttaasullu ilaat qilanaarlutik utaqqikatalluinnalereerput. Naluttarfissap qaqqap uuma iluaniittussap piareernissaa Sisimiuni innuttaasut qilanaaraat. Qilanaaqaanga assut naluttarfittaarnissatsinnut. Aappaagumi tassa 2018-i naalerpat piareersimanissaa pilersaarutigineqarpoq. Aliikkutassaassamma erininartorujussuuvoq, utaqqikatannarpoq aammattaaq. Tassa qilanaarnaqaaq ingasammik aamma meerartagut soorlu inguttagulluunniit illoqarfimmiunullu tamanut aamma qilanaarnartorujussuuvoq. Maani aamma aliikkutaqarpianngeriarmat. Inga aasaannakkut ammasarami. Una ammajuaannaleruni aliikkutaassaaq. Sisimiuni naluttarfik ammasoq nuannarineqartaqisoq aasaannakkut ammasarpoq. Aasaannakkut ammasarnera naluttarfiup inuusuttuaqqanut meeqqanut aatsaat nuannersiseruttorlugu matusarnera avaanngunarunarnermik. Sisimiut 5600 missaannik innuttaqarpoq, illoqarfimmilu sammisassaqalernissamut periarfissat amerliallannissaat qutsanneqarpoq. Utoqqartatta atorluarnerulersinnaagaluarpaat iluamik periarfissat utoqqarnut ammaassigunik. Innarluutilinnullu soorunami aamma kissaatiginaqaaq atorluarneqarnissaa naammassigunik. Qaqqap iluani naluttarfissap piviusunngortinnissaanut A.P. Møller Fonden siorna 50 millioner koruuninik aningaasaliivoq. Qeqqatalu Kommunia 7 millioner koruuninik. Kommuninut qinersinissaq pillugu unnummut aamma KNR TV-mi aallakaatitsissaagut. Kommunalbestyrelsimut qinersinissaq pillugu politikkikkut immikkut ilisimasalinnik qineqqusaarnerup maannamut ingerlanera pillugu apersuissaagut. Naliliisitsissaagut. Kalaallisut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqa aallartissaaq, qallunaatullu nalunaaqutaq qulingiluat qeqqanut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ulluisa siulliani, tassa ataasinngornermi Qanorooq, unnussiorluarisi.